अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है, उस पे फ़ोन फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो। Hello and appíngém kumrígsudung, ngok Susmita Mixed Vlogs sokké kumrígsudung. Silokké anu video sé, so silo mane émpéi photo shoot, photo maripa:mna mane idung mane ukumbo sé, édém mane dekhaibiye, vlog hisape bonaidobo na odokké. So kapé kapé ngolu photo mariyeji appíngé ka:la do:langka, videosém miss kiyo ma:pé appíngé ka:bila do:langka, first dokké end dopé. So guys, silo sé:ko sé:ko photo mariyeji odokké guys, appíngé ka:boye, odokké so ngolu oko oko dress ém gétagji odokké édémsin ka:boye. Odokké supak sém gétak, mane idém ludak, yellow, odokké sém supak gége:la photo mari, idém gége:la photo maripo:yebo na odokké so, oinu dress sin da odokké mane émpé ngolu Mising ege gasor kokki marinaye. Odokké so, édémpé oinu lokpé gígomang, do:lung so mane, do:lung mane ukum so ngo gísa:lungko. So supak mariyebo na, ukum so mane, ngo lamté dungna odokké mariyebo na. So guys, supak Gunjon ngonnyi ka:né mariye, odokké mane oinu sin mari, kintu bulu video lo lenlímang émdak, émpila bulu lenma:bo na. Odokké so ngonnyi ka:né bo na, gabu sémpé gédak. Gayi mora bum. Hi, émda Gunjon. Hi. Amin lusuto. Amin Gunjon Patir. Oko class lo poridagbon? Class 3. Mane aipé bastob fine, aipé kangkandak, kintu ajjo:ko mane ege gasor, mane ege gasor ajjo:ko fitting mang. Odokké so bíkképé mane bottébaddak tu, émpila ajjo:ko ka:yadagbo na, odokké ngolu édémarpé ege gasor ém gékinmang, ngo ege bojé gékinsinmang. Émpila bím ngo molígbika, kintu so bík génamdé bojé aitémang, odokké ngosin ngo kinna i:mang na. Aira émna lusumang, kintu ngok ikam godakon ka:to. Comment lo lubilang guys, kapé kapé. Ka:lang appíngé, so supak ngolu maripo:pé. Ka:lang appíngé. So guys, supak video ingabtobong, photo soto mari ingabtobong na, odokké édémpé mane photo marika mane, botté camera ki bulu marimang, aké mobile sokki maridak. Odokké so okolpésin gígomabang, mane so idung marikabo na, ukum so mane royau so. Odokké appíngém photo kídídémsin tu dekhaibitagbong, video kídídémsin da, so do:nyi sí kamdagsin da, aipé goromdak mane, aipé goromdung. Émpé se:mang kintu, édémpé aiyo:pé style, mane aiyo:pé se:kin nalopé lipstick sin ngo jada tisumang. Mane silo ajjo:ko lipstick mane video bonaiko mo ngo tisutagbong, odokké édémpé ngo lipstick émarém tisumang guys, odokké simple nalopé aibang na odokké. So ngok videosém appíngé ka:léng mé:léngsuka mílo like, share koibilangka guys. Odokké sé:ko sé:ko ngok videosém supak lo:pé subscribe ma:dagji appíngé subscribe bilang lomdanla ngom guys. 1K ko imotei jate mane noluk ayang kokki. Guys, odokké subscribe dom nohobo mane appíngé notification dom on bile:langka jate ngo video ém upload danla noluk olopé first dopé ka:po:la:dopé. So silok video sé sogolo hégobo na guys. Lékon video ríksulangkupé. Sa guys, bye bye.